Moilan üsheite Konyak news kaiye pone yahpu ngao üwangne jai tamnang. Tüophei jamshe taowe numan request ne mengpu ngaowa, üjing channel me support ne mengpha, üne like, share, subscribe ne mengpha-o she taowe numante request ne mengpu ngao hatüo jai tamnang. Tenyihpu üwangpa news me, menyih fake letter ja tüo kih-e viral ne mengyangki, NPP, Lok Janshakti, üne NPF, üne-o NCP iman kaiye tenyihpu government, opposition-less government she ngohpu hatüo me support ne yemenglak, üne-o iman-e support ne ngohyang ngohpu withdraw ne menglak sheyange nyanpu letter hatüo kih-e viral ne mengyang ngohyangki. Hatüowa iman ipu hisap me, iman-e üting me nyanpu yeji hatüo ngaole ja sheyange, iman-e clarification phapu hatüo ngaolan jainang. Üne iman ipu-a tenyihpu Chief Minister Neiphiu Rio under me ngohlak ja, üne tenyihpu opposition-less government te support ne menglak she iman-e ngaopu ngao hatüo jai tamnang. Üne-o yelakpe NSCN GPRN ke Niki led group iman kaiye Hongyi Dimapur, Dimapur me naoshe nyi hatüo kih-e phoyange yah taipu jeng me, mapu association hei group lan-e hatüo te mong yemei she ipu moilan-e jai ngohyangki. Tüokhei Dimapur Business Association iman-o hatüo kih-e phei leipu kahta phoyange taipu jeng me, iman Business Association lan-e hatüo kihpu toishao te yemei sheyange condemn ne mengyang ngaopu ngao hatüo ponge tamnang. Üne-o yelakpe menyih Assam Police lan-e Rs 4.5 crore hatüo halan shinpu heroin Assam Police lan-e phopu ngaolan-o hatüo Konyak kahtalante ponge tamnang. Üne-o yelakpe Manipur me naoshe ja-e yu jok-e peiyange yejei school principal toi ling ngohpu yanshenge kepe toipu ngaolan-o jai tamnang. Tüome toman Konyak kahtalan ünyei ne YouTubers lan aoshin ngohnangki, toman moilan kentinglak jingne hatüo me Arunachal me naoshe nyi hatüo kih-e phopu ngaolan jainang. Hatüo hanghi she she ipu ni meng ma-a, sheko shita yahyange, üne-o video lingyange viral ne mengpu jeng me, police station me complain phayange Arunachal Police lan kaiye naoshe nyi hatüo kih phoyange ngohnangki she ipu ngaolan jainang. Tüokhei Konyak kahtalan üne nyei ne video lingpu me kentinglak jingne hatüo ngao-o moilante ponge tamnang. Tenyihpu Konyak news hatüo me laknang. Jaipu leipu moilan üsheite Kahwange ünyei moiman pha. Amen.